Pour votre confort et sécurité, nous vous demandons de bien vouloir demeurer assis jusqu'à l'extinction des consignes lumineuses. Nous vous recommandons de garder votre ceinture de sécurité attachée en tout temps lorsque vous êtes assis. Air Transat a le plaisir de vous offrir un environnement sans fumée. L'interdiction s'applique à toutes les sections de nos appareils, y compris les toilettes qui sont équipées de détecteurs de fumée. Les toilettes sont situées à chaque pont et la toilette à l'avant est réservée exclusivement à l'usage des passagers. C'est les nuages qui cachent un peu. Oh, j'ai les oreilles bouchées là. Ladies and gentlemen, for your comfort and safety, please remain seated with your seatbelt securely fastened until the seatbelt sign has been switched off. We strongly recommend the use of your seatbelt at all times while you are seated. Air Transat is pleased to offer you a non-smoking environment. Smoking is not permitted anywhere, including washrooms which are equipped with smoke detectors. Washrooms are located at each door, and washrooms at the front is reserved exclusively for the use of Lufthansa customers. Voilà. Faut savoir avancer de plus en plus. Parce que là, كان زي مزيان. Pâté chinois. Pâté chinois. Je note ça. Même pas encore goûté. Ok. Deux. J'ai filmé un peu les nuages. Et puis on peut voir un petit peu. Tu vois? Landing, we'll now be closing bars and duty free. Also, at this time, cabin personnel passing through the aisles to collect baskets. The rest is sent via and SOS Children's Villages. We thank you for your generous contributions, more than 4.5. Dans les nuages. À Paris. Attends, j'ai hâte. J'ai hâte. J'ai hâte de me changer. Dans une minute, on arrive. Kono ne dawe. On arrive. Aci ki takocinano. Aci ki takocinano, aci.